Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvaka saṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนิมนต์เอาครูบานั่งครับ ต่อไปจะได้กล่าวรายงานครับ ขอนอบน้อมแด่คุณแก้วเจ้าสามประการ ขอคารวะไหว้สาถึงพระสังฆาเจ้าตังหลาย ขอเมตตานับหยำมาถึงผู้ใหญ่คุณหลวงตังเสง มีโฮเป่าหลง เจ้าเถียงลิ้น ผู้ปกครองเอิ่งพิเศษไม้สี่ กรมติคอนตอมกับเย็น คุณ และผู้นำในทุกฐานะ ตุนโตข้าพระมหาจอม ปัญญาเมธีต่างโต พระคณะครูสอน โรงเรียนพระปริยัติธรรม พระสังฆะเอิ่งเมืองลา วัดวันใหม่พยุงคำ เวียงเมืองลา จักมากล่าวสรุปขอดยอด การเรียนการสอนพระปริยัติธรรมตี้ผ่านพ้นมาดังนี้ หนึ่ง ประวัติการศึกษาพระปริยัติธรรมเมืองลา โฮงเฮียนพระปริยัติธรรมพระสังฆะได้เปิดสอนมาตั้งแต่ปี 1994 เป็นลำดับมา เมื่อโหตี้ได้สอนอักขระ มูละ นักธรรมจั้นต้น นักธรรมจั้นกลาง มาเป็นเวลา 20 ปี ส่วนจั้นปลายนั้นยังบ่ได้เปิดสอนเตอ การศึกษาพระปริยัติธรรมจึงยังบ่เป๊ะโตเตอ เพราะว่ายังบ่จบจั้นสูงสุดเตอแล จึงยังบ่มีครูสอนเตอ ทุกๆปีก็ต้องได้ไปนิมนต์ครูสอนต่างตี้มาสอน เฮ็ดหื้อลำบากอยู่พ่องแล ตั้งเอาเมื่อปี 2014 โต 2014 เสร็จแล้ว ได้มาตั้งโฮงเฮียนพระปริยัติธรรมตี้วัดวันใหม่พยุงค ำ มีพระมหาจอมได้รับเป็นผู้ใหญ่เสร็จแล้ว ได้รับฝึกสอนถึงจั้นปลาย เป็นอันเป็นจั้นสูงสุดของการสอนพระปริยัติธรรมฝ่ายนักธรรมนั้น ตั้งแต่นั้นมาการศึกษาฝ่ายพระปริยัติธรรม ฝ่ายนักธรรมจึงจักเป๊ะโตมา เพราะว่าพระสังฆะได้ตั้งตำตนตี้จบจั้นปลายนั้น เป็นครูสอน จ่วยกันสอนพระปริยัติธรรมสืบมา ตั้งแต่นั้นมาการจุดเขินครูสอนก็บ่มีแท่งแล้ว ถึงมาเมื่อปี 2022 ได้สร้างโฮงเฮียนสามจั้นแล้ว ก็มีพระภิกขุสามเณรมาอยู่วัดวันใหม่พยุงค ำ ปี๋ไหนบ่ายอม 50 ต๋น ในปี๋ 2025 นี้ มีพระภิกขุสามเณรมาอยู่มาฮ่ำเฮียนตี้วัดวันใหม่พยุงคำ 56 ต๋น ได้ไล่ฝึกสอนนักธรรมดังกล่าวมา กำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกชื่อว่าสัทธรรมสาม คือ ปริยัติสัทธรรม ปฏิปัตติสัทธรรม และปฏิเวทสัทธรรม การศึกษาฮ่ำเฮียน อักขระ มูละ สุจจตา ปริตตมังคละ นักธรรมนี้ชื่อว่าปริยัติสัทธรรม การศึกษานักธรรมนั้นหนึ่ง เป็นการศึกษาฮ่ำเฮียนพระธรรมวินัยตี้พระพุทธเจ้าได้ตั้งตำไว้ สอง เป็นการศึกษาฮ่ำเฮียนหลักธรรมกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สาม เป๋นก๋านศึกษาฮ่ำเฮนความเป๋นมาของพระพุทธศาสนา คือพุทธประวัติ กล่าวง่ายๆก็คือว่าเป๋นก๋านย่อปิฎกะสามก๋องออกมาเป๋นนักธรรมนั่นแหละ ก๋านตี้พระภิกขุสังฆะสามเณรเขาเจ้า มาอยู่ตี้วัดนี้ และมาศึกษานักธรรมตี้นี้ เบ้าใจ๋ว่าเป๋นก๋านศึกษาธรรมะฝ่ายเดียว ยังได้ศึกษาหลีกหลายภาษาพื้นเมือง เพราะว่าผู้ตี้จบนักธรรมไปแล้วนั้นก็จักสามารถอ่านออกแต้มภาษาพื้นเมืองได้แค้ม เดิมมาเดิมเก่า หากว่ามีความรู้ภาษาเปิ้นแทง ก็จักสามารถสืบจ่อยกั๋นสืบสร้างศาสนาและบ้านเมืองของเฮาหื้อเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าแทงนั้นก็บ่ขาดบ่กาแล พระภิกขุสามเณรตี้มาอยู่วัดวันใหม่เทิงคำนี้ เบ้าใจ๋ว่าหื้อเขาเจ้าได้มาฮ่ำเฮนก๋าปริยัติธรรมเต้านั้น ยังได้หื้อเขาเจ้าไปศึกษาโฮงเฮียนหลีกฮอหลีกม่านไปนอกแทงโดย แคนต๋นมาอยู่นี้บ่หึงนานก็จบตานเก่าหลีกแข่หลีกฮอ ในปี๋นี้ก็มีต๋นตี้จบตานเก่าไปแล้วสามต๋น จบตานแข่หลีกกะตานเก่านั้นสามต๋น แคนต๋นก็ไปเฮียนจึงปอจบตาน 10 หลีกม่านตี้เมืองลานี้ และไปสืบเฮียนต่อเมืองหยางกุ่งก็มี ในตี้นี้จะกล่าวเถิงพระภิกขุสามเณรตี้มาเฮียนอักขระต่อเถิงนักธรรมจันต้นจันก๋าง จันป๋ายในก๋างวัสสาปี๋ปูนมา หนึ่ง อักขระมูละ สืบชะตาปริตะมังคละมี 32 ต๋น นักธรรมจันต้นแปดต๋น นักธรรมจันก๋างสามต๋น นักธรรมจันป๋ายสี่ต๋น ครูสอนมีเก้าต๋น รวมตังเสิง 56 ต๋น ก๋านใจ๊จ่ายในวัด ส่วนก๋านใจ๊จ่ายในวัดในปี๋ 2025 นี้ได้จ่ายไปเจิ่นว่ากาอาหาร กาไฟ กาแก๊ส กาซื้อของมาใจ๊ในวัด กาตี้เฮ็ดตี้ลู่ตี้ปังในวัดนั้น และจังสลามาเฮ็ดนี้ก็สอนรวมกั๋นเซิงๆ ในปี๋ 2025 นี้เสียเงินไปอยู่ 55,020 เหรียญ เงินในส่วนนี้เป๋นเงินตี้ศรัทธานานาทิสานุทิสะ มาถวายตานตี้พระมหาเฮแล ได้เอาจกใจ๊จ่ายไปนั้น ก็บ่ได้มักมันปุคคละผู้ใดผู้หนึ่งหื้อมาติบตานดังเก่า ศรัทธาไปในวันใหม่เทิงคำนี้ก็มาติบมาตานต๋ามเจตนาก็มีไว้อยู่ พระสังฆะสามเณรวัดวันใหม่เทิงคำ ก็ขอสาธุอนุโมทนาใหญ่ๆนำๆแต๊ๆ สาม ก๋านสอบพระปริยัติธรรมปอกโทน 30 ก๋านสอบพระปริยัติธรรมประจ๋ำปี๋ตั้งแต่วันตี้ 5 ต่อเถิงวันตี้ 7 นี้เป๋นก๋านสอบพระปริยัติธรรมฝ่ายพระสังฆะ และสอบธรรมฝ่ายคณะวัฒนธรรม อันเป๋นอันใหญ่หลวงแต๊ๆ เป๋นประวัติปืนเมืองอันสำคัญกับเอิ่งพิเศษหมายสีเฮาของเฮาอยู่อันหนึ่งแล ในก๋านสอบธรรมปี๋นี้ พระสังฆะเมืองลาได้รวบรวมเงินกั๋น 10,000 เหรียญ แล้วมาปั๋นซูรางวัลแก่พระภิกขุสามเณรผู้ตี้สอบได้ รวมปองกั๋นเซิง 96 ต๋น และมีก๋านปั๋นซูรางวัลดังนี้ จันป๋ายมีสี่ต๋น สอบได้ตังเซิงสี่ต๋น ได้มาตานปั๋นถาดปั๋นรักปั๋นก๋ำลังใจ๋เขาเจ้าต๋นใน 300 เหรียญ ได้ตี้หนึ่งเพิ่มแทง 10 เหรียญ ได้ตี้สองเพิ่มแทง 20 เหรียญ ได้ตี้สามเพิ่มแทง 30 เหรียญ จันก๋างมีสามต๋น สอบได้ตังสามต๋น ปะตานปั๋นถาดใจ๋เขาเจ้าต๋นใน 200 เหรียญ ได้ตี้หนึ่งเพิ่ม 10 เหรียญ ได้ตี้สองเพิ่ม 20 เหรียญ ได้ตี้สามเพิ่ม 30 เหรียญ จันต้นมีเจ็ดต๋น สอบได้ตังเจ็ดต๋น ตานปั๋นถาดใจ๋เขาเจ้าต๋นใน 100 ได้ตี้หนึ่งเพิ่ม 10 เหรียญ ได้ตี้สองเพิ่ม 20 เหรียญ ได้ตี้สามเพิ่ม 30 เหรียญ จันสืบชะตาปริตะมังคละ และจันมูละ จันอักขระ เขาเจ้าได้มาสอบนี้ก็ได้ตานปั๋น เขาเจ้ารวมตังเซิงอยู่ต๋นในก็ 40 เหรียญ รวมตังเซิงนักเรียนมีอยู่ 95 ต๋น 96 ต๋น เหลือสิ่งนั้นได้ยังถวายตานปั๋นก๋าแฮงใจ๋พระสังฆะกรรมฐาน กรรมการและครูสอนเขาเจ้าตี้ไล่มาปันว่าปันแฮง ตังเซ็งมีอยู่ อันเป๋นพระสังฆะในเมืองลานี่มีอยู่ 41 ต๋น ต๋นใน 50 เยียน หรือเช่นนั้นก็ยังได้ใจ๊จ่ายซื้อกระดาษแข็ง เฮ็ดใบประกาศ 90 เยียน ซื้อกระดาษอีกข้อสอบสองเติก 400 เยียน จ่ายกาเข้าพรรคมื้อวันตี้ 4 นั้น 450 เยียน ซื้อไม้ตี้วางจื้อจ๋ำนวน 20 อัน 200 เยียน เฮ็ดป้ายติดจ่อมปางสอบธรรมเจ็ดอัน 1,250 เยียน และถวายตานพระสังฆะ ตี้ไล่นิมนต์มา บ่าตี้เป๋นสังฆะอึ่งเมืองน้ำปานในสะลือ รวมตังเซ็งและสังฆะสามเต้า รวมตังเซ็ง 21 ต๋น รวมตังเซ็งอยู่ 6,300 เยียน เงินอันใจ๊จ่ายตี้เบา รวมตี้เงินตี้ตานพระสังฆะอันนิมนต์มา 21 ต๋นนั้น รวมตังเซ็งหนึ่งหมื่นสี่ปาก สามสิบเยียน ว่าเป๋นประก๋านฉันนี้ ส่วนในว่าก๋านสอบธรรมประจ๋ำปี๋ปอกนี้ก็สมฤทธิไปโดยดี ขอยินดีขอบคุณพระสังฆะ รวมถึงผู้ใหญ่คุณหลวงทุกฐานะ เงางุนศาสนา เอิ่งพิเศษไม้สี่ ปอเลี้ยงเล่าปาน ศรัทธาตังหลายผู้ใจ๋ศีลใจ๋บุญ ตี้ได้มาติบมาตาน มาก้ำข้าวน้ำผ้าใจ๋ มาเอาใจ๋ใส่ดูแล ตั้งแต่เก๊าต่อตลอดถึงวันสุดท้ายนี้ พระสังฆะ สามเณรเจ้าตังหลายตี้เข้ามาปางสอบธรรมนี้ ก็ได้รับความอุ่นอกเยื้อมใจ๋ แต๊ๆ หนำๆ หวังว่าก๋านสอบธรรมสืบต่อไปหน้า ได้ปี๋ต่อๆ ไป จะได้รับความร่วมมือเหมือนกั๋นนี้ ตลอดไป ในตี้สุดนี้ขอหื้อตุ๊กต๋นทุกองค์ ผู้ใหญ่คุณหลวงเฮา ป้อแหมวศรัทธาตังเซ็ง จึ่งจนกั๋นอยู่ดีกิ๋นหวาน เจริญโตตอนในหน้าตี้ก๋านงาน ขอมีสติปัญญา จ่อยกั๋นสืบสร้างพระพุทธศาสนา และเอิ่งพิเศษไม้สี่ของเฮา หื้อขึ้นใหญ่ใหม่สูงมั่นแก่น ถาวรกว่าวันไปหน้าเสียก้ำโดย ในตี้สุดนี้ขออาราธนาพระครูครูบา อุ่นหลวง ปันโอวาตะแก่และปืดปาง ปันสู่รางวัลแก่ผู้สอบไล่ปอกนี้ครั